И ма бу гудучуладан просто джюрегим джарылады. Гудучу адамны кёрсем, гудучу адамны билсем, бу затын адамны урлагъанын. Кесими да дунияны башында бир кёп затым кетгенди. Аны сора дагъыда не зат, сатыула этсем, сатыу бла кюрешейим, машина бла эллеге барып, Чапайгъа, Тебердиге, Огъары Тебердиге. Бюгюн-бюгече да ачхамы бермей тургъанла барла, ма 5-6 джыл ётдю, 10 джылмы ётдю, билмейме. Анга къарапмы тураса, дейле. Сен ма аллай адамлагъа не дейсе? Сеннге тюбегенмисе аллай адамлагъа? Тюбегенме. Тюбегенме. Джашай барсанг, кёрмедик затынг джокъду. Аллах Тагъала аллын да кёргюзет, муну да кёргюзет, аманын да кёргюзет, игини да кёргюзет. Тюбемей къалмайса аманнга да. Аланы уа къайры атып иерсе, аталып турса. Тура-тура ол да кесини ичинде болгъан уруну арты къуру дейди. Ол себепден урлай тургъан адам ёмюрде ол билдирмей кетмей джюрюген сёз лап бармайды. Къачан бусап тургъанды. Сора ол бир кере урласа, тутулса, джангы миллет анга багъа бере биледи. Анга ышанынг джокъ. Тыйыншлы багъа кесича. Анга, ну, анга ышанынг джокъ, уже бир кере урлап тутулду, всё. Ол экинчи да урлады. Да. Мен сатыу этейим, Нагимат. Не бла этейим сен? Мен не бла да? Мен айтханма, сеннге сёз юсюнден соргъан сагъатда айтханма да. Энтда айт, мен унутхан этеме. Мен сатмагъан зат не къалды? Сен кийим сатмагъанма къуру, ашарыкъ сатмагъанма къуру. Ансы къалгъан зат сатханма. Сора мен сатхан затчыкъларымы аллыма келип, хетта биреулен меннге айтмагъанды. Неге алдадынг деп. Неге алдадынг деп айтмагъанды. Мен неме этген этеме. Сора? Сёз ючюн, болтла сатаса, гайка сатаса, бир затмы? Энди кёрюп алып. Ётюклени юсюнден, алдаукъланы юсюнден, кидаланы юсюнден. Ма меннге бюгюн-бюгече да сатыула, ачха берликле барла. Чапайда, Верхний Тебердиде, Хумарада, ма аллай адамла барла. Аны сагъынама да, кеси да хапар айтырады. Сора мен темир зат сатсанг, адам алгъан сагъатда къарап алады да, бу келишлик, бу меннге джарайды деп алады. А сен аны аллай алып турса, болтунг резьба бла гайканг келишмей эсе, болтунг бла. Сен аны ма иги деп да сёлешсенг да, башына кетип турады экинчи. Болмайды алай. Алдаргъа болмайды. Ма алай кёргенме, Аллахха шукур, биреулен келип аллыма, не келишмеген затны бердинг деп айтмагъан. Бу соруу да сормагъанды, Аллахха шукур. Кесими къатдырып, бегитип. Машаллах. Сора тынгыладым. Сора эте келеме да мен. Къуру бир кере бир юсюне болгъан эди. Айтама да, не сатдым, не къалды деп. Холодильникге реле сатыу, реле. Ну, барып алып келесе холодильникге реле, анга телевизорлеге лампала, къайдан бир зат да. Сора релени заводской брагы болгъан а боллукъду. Анга мен отвечать этеме, анда проверка этмеген эсем. Алгъан адамны таныйма да мен, ма бу бракды, бу бракды, анга берген да этеме мен. Алай да болуп тургъан. Мен аны адамгъа сатсам, адамы меннге сёз ючюн релени тышчыгъы къарачыкъ, коробкачыгъы. Болтчукъну бурдунг да алдынг, бери чыгъардынг, ичинде катушкачыгъы. Реле, ну, холодильникге сёз ючюн. Сора мен сагъыш этеме башымда, мени ким болса да бир, ма бу ишлемейди бергенинг деп, меннге харамлыкъ этип, мен алдаргъа берип болур дейме да, сагъыш этеме да. Туура, туура. К деп буквачыкъ салама мен, К. Аны Боря дегендик, мен базарда Боря дегендик, Борис дегендик, мен К буквачыкъны салама. А ол не сёздю, К? Сарап Казбек деп. А, Казбек атын, К, мистик да, бычакъ, бу да К. Аллай джерчикде салама, киши кёрмез деп. Таса джерчикде. Алай этип барама, алай этип барама, къайдан алып келсенг, 10, 20, 30, 50 аласа аланы. Алай этип барама, бир кюн бир хоншу миллетледен, къарачайлыла, бир эр киши келди. А сен меннге ишлемегенни бергенсе, деди да. Тышчыгъа рюкзак, мени ичи салынып, сразу алдым мен, ачдым алайын. Ачдым да, бир къарасам, К буквачыгъы джокъ. Сора айтдым, джапхан этдим да. Ма, тышчыгъын меникин салгъанса, иччиги сеники ишлемеген. Къайдан билдинг, дейди. Меникин келтирсенг, ол сагъатда боллукъ эди. Этмалла да иги да уллу киши болгъанса, этмалла да, дедим да. Джунчуду. Джукъ да айтмады, кетди. Бир кере болгъанды алай 15 джылны ичинде. Бу болуп да къалады энди, алда бурлап, тырнап энди. Ачханы берирме, меннге бер. Ой, атам, анам, ёлюрме. Ёлген атам, анам этлерин ашайым, ма берлик меннге. Ма меннге да алай этейим. Ма алай этелле дейдиле, аллай, сора халпама бермей да къоялла. Бошалды энди, гюлюсюн ачып къояйым. Анга къарапмы тураса, дейдиле да. Эй, санларымы тюйюп, эллеге машинаны джюрютюп айланып, бензин джоюп, саулугъуму джоюп, сатыу этип айлансам, къара аланы сыйлыкъларын. Къалайды къулагъынга. Адамны алдап къыйнамагъанса, кесимден къалгъан эсе, Аллахха болду. Манга Аллахха шукурду да, бетиме сыйлыкъ. Киши сени юсюнге келип, урушмагъанда, тюйюшмегенде. Бердинг, бер деп сюелмегенде. Меннге киши да сюелмеген. Ну, потому что ол меннге да сюелмеген. Аллай адамла кёп болгъан элде. Сарчырап кетип алды, айланып, сарчырап этип, барып джардан, джардан да тюл, къолунга тутсун да, чыр, чыр болуп, къолунда. Валлахи, айланып. Башха, башха планетагъа, башха джулдузгъа учуп алсанг. Талайды. Ой, мен а кесим къайры учайым деп тура эдим. Аланы учурургъа керек, кёреме? Тюз айтдынг. Ой, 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 кесинг учма, къайры барса.